Agoo nyɛmi. I nyɛmi, o le kaa polisi ɛmɛ nɛ ngɛ Sekesua a muɔ a ní nɛ a je, a je Sekesua lo? O le kaa polisi ko ko be Sekesua piɔ nɛ i kɛ mo tu nɔ lo? I mi fu waa, i mi mi fu. Polisi ɛmɛ tsuo ba muɔ a ní nɛ a je. Right? O le nɔ́ nɛ he lo? Polisi ɛmɛ ke a ngɛ Upper Manya Assembly de kaa a hia tsu. A hia tsu. A hia polisi tsu. A hia bɔm. A hia ni he nɛ a maa hi ngɛ. Pi a kɔmɔ. A ngɛ mɛ excuse hae, oo hwɔɔ wa ma pee, hwɔɔ se wa ma pee, oo sika be. Polisi ɛmɛ, nɛ wa mi tu nɔ, a muɔ a ní nɛ a je. Polisi ko ko be Sekesua. Eh? Polisi ko be Sekesua nɛ wa mi tu nɔ, polisi ko ko be Sekesua. O na wa nya dali ɔmɛ a yi mi ti mi ɔ? Eh? O na MP, MCE, DCE ngɛ Asesewa aloo Upper Manya, o na a yi mi ti mi ɔ? Piɔ wa le kaa MP ɔmɛ a haa mɛ security, a haa mɛ police, a ma ha mɛ police. Se wɔ wa ma mi tsɛmɛ, a yi wa kɔmɔ. Ke piɔ nɛ nɔ ko ba fia nɔ ko dade ngɛ Sekesua, polisi be. Ke piɔ nɛ armed robbers ko ya su Sekesua, polisi be. Eh? Se pi a kɔmɔ. A de luu, polisi ɛmɛ ke a de luu, a ba ma we tsu ɔ ha mɛ. Right? Polisi ɛmɛ ke a de luu, a ba ma we tsu ɔ ha mɛ. Nɛ a muɔ a ní nɛ a je. A ke IGP ɔ de mɛ kaa a muɔ a ní nɛ a je. Nɛ a muɔ a ní nɛ a je. Right? A muɔ a ní nɛ a je. Lɔ ɔ Sekesua nɛ wa mi tu piɔ nɔ, polisi ko be. Polisi ko be Sekesua, a ke a muɔ a ní nɛ a je. O hyɛ wa nya dali ɔmɛ a juɛmi. Eh? Because a be Sekesua he je ɔ, pi a kɔmɔ. A weku nɔ ko be Sekesua he je, pi a kɔmɔ. Mɛni, what kind of thinking is this? Eh? Mɛni juɛmi ji nɔ? O bi ni mama. Ao, mɛni sane? Wɛ ki kpɔ nwi ɔ, kɛ nɔ ko ki nwi kpɔ tsɔ. Se ke mo nɛ o weku nɔ ko ngɛ Sekesua, o mi mi fu. Eh? Ke nɔ ko ba ju to piɔ nɔ, je polisi ɛmɛ ngɛ? Ke nɔ ko ba fia nɔ ko nɔ́, je polisi ɛmɛ ngɛ? Ke munyu ko ba jo, je polisi ɛmɛ ngɛ? Se mɛ a hii si ngɛ a V8 ɔmɛ a mi. Nɛ pi a kɔmɔ. A hii si ngɛ a V8 ɔmɛ a mi, lɔ ɔ pi a kɔmɔ. Ke polisi ngɛ lejɛ ɔ, polisi be hu, pi a kɔmɔ. A de MP ɔ, Joti, a de lɛ luu e pee we. Eh? Asesewa DCE ɔ hu a de lɛ luu e pee we. Tsa pi piɔ munyu, a ngɛ ní nɛ ɔmɛ dee from 2015 tɔɔ, a ngɛ mɛ dee ke ao, wa be police tsu oo. Wa be police tsu oo. A ngɛ mɛ dee mi kɛ nɛ a pee we nɔ́ ko, nɛ piɔ IGP ɔ ke a muɔ a ní nɛ a je, lɔ ɔ police ko ko be Sekesua piɔ nɔ. I kpale nu nɛ a ke Otrɔkpɛ police station ɔ hu ɔ, police ɛmɛ tsu we ní ngɛ mi hu. Otrɔkpɛ police station ɔ, barrier pɛ a ngɛ mae ɔ nɛ. Because a tsu ɔ hí. A tsu ɔ pee blema. Ao, klo klo klo, wa nya dali nɛ ɔmɛ. Mɛni sane, mɛni lɛ ngɛ nyɛ pee? Eh? Mɛni sane? Wa wo nyɛ ni nɛ a ngɛ nyɛ hiɔ woe fɛɛ hu nɔ. Nyɛɛ tu munyu ha wɔ. Nyɛɛ tu munyu ha wɔ. Wa de we ke nyɛ kɛ nyɛ kotoku mi sika ba pee ní nɛ ɔmɛ. Se nyɛɛ de ha wɔ, nyɛɛ de ke ní nɛ ɔ ngɛ wɔ hiae nɛ nyɛ ma nyɛ to nɔ. Wɛ polisi ɛmɛ nɛ a je. Wɛ polisi ɛmɛ nɛ a muɔ a ní nɛ a je. Eh? Polisi ɛmɛ hu nimli ji mɛ. Ke he ko be nɛ a maa hwɔ ɔ, jo la nɛ a hi. He ko be nɛ a ma tsu ní ngɛ, jo la nɛ a hi. Wɛ mɛ nɛ a muɔ a ní. Nɛ pi o kɔmɔ, o pee we nɔ́ ko nɔ́ ko ngɛ he. Eh? Nɛ a mo dee kaa a maa je oo, a maa je oo, a maa je oo, nɛ pi o kɔmɔ, o ma nya nɛ a je. Upper Manya. Eh? MP he ɔ. Eh? Mr. Bismarck. MP he ɔ. Kɛ DCE ɔ. Right? Joseph Tete. Right? DCE ɔ. Upper Manya. Nyɛɛ pee nɔ́ ko ngɛ nɔ́ ɔ he. Ke pi jã every day ɔ, ma hi nyɛ tsɛe daa nɔ, ja nyɛ ma police tsu nɛ ɔ nɛ a ba je lejɛ ɔ. Ja nyɛ ma police tsu nɛ ɔ ha mɛ nɛ a kpale ba back. Mɛni sane po ji nɔ? Eh? Mr. Bismarck. Mr. Bismarck. Mo ji MP he. Right? E sa nɛ o pee different. Right? Pee different ngɛ ni kpa amɛ a he, nihi nɛ a ba before, nɔ́ he ji mo. Ha nɛ nihi le kaa níhi tsake ngɛ Asesewa. Ha nɛ nihi le kaa níhi tsake ngɛ Upper Manya. Right? It is not acceptable at all. I ngɛ hae nyɛ le nɔ. Police ko be Sekesua, police ɛmɛ muɔ a ní, a muɔ a tlomi nɛ a ngɔ lɔle nɛ a je. Nɛ wa nya dali ɔmɛ hii si nɛ a pee we nɔ́ ko. Pi a kɔmɔ ji mɛ. Pi a kɔmɔ. Because a nɔ ko be Sekesua. Upper Manya. Mɛni sane po ji nɔ? Nyɛ tsumi.